जय धर्मे, धरती चाला आयो, बंगा आयो, चारयो कोणा ती एराई। चारयो कोणा ती एराई। इन्ना धर्मे धरती आयो इन्ना। उठाओ ना, उठाओ, पानी उठाओ। इन्ना उर्मी लेके तेंगना पड़ता। जय धर्मे, जय धरती, जय चाला, 24 घंटा लेके रई, बार बरसात की उल्ले को धर्मेस गही मुजरा नंजकरदम, धरती चाला गही पूजा नंजकरदम। इन्ना दुख नोड़ा गे, तकलीफ नोड़ा गे, संकट नोड़ा गे, विपत नोड़ा गे, खिलपत नोड़ा गे, इन्ना बरार की अड्डा जगत लेके माथा टेकदम, खेक्खा जोड़दम, हे धर्मे, हे धरती, हे चाला आयो अगी बादम। इन्ना मानिम गे इच्छा मना लेकरी, इन्ना दुख उर्मी लेके किनार मना लेकरी। किनार मना गे इन्ना अड्डा जगत ती बरचकरदम भाई, बहिन, आयो, बाबा, होरमर गे एड़पा पल्ली खद्दे खर्रा बाल बुतरू जिया काया। हर संकटन, हर विपतन, हर खिलपतन नोड़ा गे, मोजा गे, चीचा गे। ओन एकता लेके मनर की अड्डा ती जगत ती लेके अम्मे मंजी, अम्मे गही आशीर्वाद चिअय आयो, दुआ चिअय। इन्ना धर्मेस गही, धरती गही, चाला गही इन्ना दुख रई, तकलीफ रई, संकट रई, विपत रई, खिलपत रई, इन्ना सत्ता है, पिच्छा है, इन्ना बरहा पिच्छा है, इन्ना होरमर गही दुख नोड़य, तकलीफ नोड़य, संकट नोड़य, विपत नोड़य, खिलपत नोड़य, आयो। ओन टिपा अम्मे गने पवित्र ननय, एड़पा पल्ली साथ ना ननय, एड़पा पल्ली नू कितनो भी गंदा रओ, मैला रओ, कचरा रओ, ई अम्मे गने उर्मी लेके किनार ननके आयो, निंग्है भरोसा लेके रओ, दुआ चिअय, साथ चिअय, सहारा चिअय, भरोसा नोड़े। गुचय होरमर गे एड़पा नू, पल्ली नू, परिवार नू, खद्दे नू, खर्रा नू, बाल नू, बुतरू नू। इन्ना लिखा है, पढ़ा है, अन्न है, धन है, सास है, बरकत है, लोग है, लक्ष्मी है, कागज है, पत्तर है, कॉपी है, किताब है, काम है, धंधा है, नलख है। इन्ना कितनो भी जार है, बुखार है, इन्ना कितनो भी बीमारी ती, कितनो गठिया बीमारी, कितनो जार, जॉन्डिस, बाल मर गया, टाइफाइड, कितनो लेके पत्ती, तीन तरीके रे, कुल ती, बदन ती, शरीर ती, बदन ती, हुरमी लेके, एकता के, हुरमी लेके एकतो बेटी धर्मेस धरती चाला गही आदि धर्म आदि शक्ति लेके रई। निंगन मोजरा, निंगन बिनती लेके नंदम आयो, होरमर गे एड़पा पल्ली ता गुचय। इन्ना चारयो पल्ली ती दव कत्थन, दव नूरन, दव बुद्धि, दव आशीर्वाद चिअय, दुआ चिअय, साथ चिअय, सहारा चिअय, मजबूत ननय आयो। होरमर गे एड़पा पल्ली ता दुखन नोड़के, तकलीफ नोड़के, संकट नोड़के, विपत नोड़के, खिलपत नोड़के आयो। हुरमी चीजन लेके नोड़न मोजन चीचन बेटी धर्मेस गही सवाल, धरती गही सवाल, चाला गही आशीर्वाद हो बेटी। जिनगी, जिनगी भर की हर चार माखा ती लेकरे आयो। जिनगी नू दिन सहारा चिअय, हर किसी की लेकरे। गरीब खाते भी कमायो। इन्ना पैसा मल्ला, कौड़ी मल्ला। ई अम्मे गने उर्मी लेके किनार ननके। दव कत्थन, दव नूरन, दव बुद्धि, दव आशीर्वाद। हिने, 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 हिने। हे धर्मे धरती चाला एकासे अम्मे। ई अम्मे मंजी, अम्मे गही आशीर्वाद, दुआ, साथ, सहारा, धर्मेस गही दव आशीर्वाद, दुआ, साथ, सहारा। जय धर्म, जय धरती, जय धर्म, जय धर्म। ई तिगड़ा सरना है कहो, ई सरना नू कुन एरना नू ख़क्खरा और मतलब जो बआलदन अदिक एकासे प्रभाव पड़रा लगी। मतलब एन बआ लगदन कि इन्ना नम्है सरना अड्डा नू चाहे भगतर हो, चाहे नीकिम भी रओर, चाहे भगताइन गर हिकनर, चाहे धरम बहिन गर हिकनर, चाहे धरम भाई बगर हिकनर, आर सैतान गही, नाद गही, मुद्दा गही, डाइन गही, बिसाही गही, ई सब कम से कम शब्द और मला से मला शब्द होना चाही। इन्ना नाम एन्दरा नन्दत, खाली जब पूजा शुरू मंजा, कमन मंजा, प्रार्थना शुरू मंजा, कमन मंजा, खाली नाम अइसन रअदत कि नाम नाद, भूत और डाइन बिसाही इबड़ा गठिनुम खाली बेद्दा के केरकादत और लड़आ के केरकादत, अन्ने लेखा नाम व्यवहार नन्दत। इन्ना लेकिन इस वीडियो के माध्यम से ईरकन और एरा लगदन कि जो तिंगा लगदन कि इन्ना नमा गे जरूर ध्यान चिअना रई कि नम्है पूजा पाठ नू किसी प्रकार की डायन बिसाही नाद भूत इन्ने शब्द इन्ने कत्था नमा गे मल्ला कछनखरना। एन्देरगे जैसे नाम बआ हेलदत अन्नेम नाद और मुद्दा और भूत प्रेत और हेद्दे हेद्दे बरआ हेलरी। से ले कम से कम नामे होआ होले आर मल बरओर, आर गिच्छम रओर। जैसे नामे होआ हेलदत होले आर फिर बरआ हेलनर, फिर तंग नना हेलनर। अदिगे बाद नाम बअदत कि बहुत समझदारी वाला काम नना लगदत। अदो एन चाहोन का ई वीडियो के माध्यम से ने नम्है धर्म बहिन गर अगुवाई नना लगनर या झाड़ फूँक नना लगनर आर हूँ समझरआ और मेना और कत्थन मेना और डर अम्बा पैदा नना। इन्ना नाम एन्देर नंजका रहता, इन्ना नम्है समाज ता आलर दिम नाद मुद्दा और दुख, प्रेत और इबड़ा गुट्ठिन उल्टा सीधा बअर की नाम बहुत सारे डर पैदा नंजका चिच्चकत। तो इन्ना डर और जो एलेचना रई, आ एलेचनन गिच्छा खेदना रई और अदिन दूर नना गे नमा गे अख़ना रई कि एन बरचकादन सर्वशक्तिमान, मतलब हुरमी चीजन कमचका रअस धर्मेस। आस गही खेड्डे मोलिन बरचकादन, आस गही बहुत कोहा ताकत रई, बहुत कोहा शक्ति रई, बहुत कोहा हिम्मत रई, आस गही ताकत और आस गही जो शक्ति रई, अदी गही शक्ति गही जो रई, अदी गही सामने एन्देर हूँ शक्ति मल्ला। आस गही शक्ति तिरिम ये जितना भी शक्ति गुट्ठी रई, अद चल रई। तो बहुत दौ रई, से ले ई वीडियो न मेना लगनर या मेना लगदर या नेकिम भी होरमर अख़आ और चाला अड्डा नू दौ लेखा हरकत नना, दौ लेखा व्यवहार नना और दौ लेखा कत्था हूँ कछनखरआ, दौ दौ कत्था कछनखरओत, दौ दौ प्रेम से कत्था कछनखरओत, धर्मेस गने प्रेम से नाम दौ दौ कत्था कछनखरओत और चाला आयो गने हूँ दौ दौ, दौ दौ कत्था कछनखरओत होले दौ दौ सही मन्नुम कालो। इन्ना नाम हुरमी चीज नू खाली खाली उल्टम कछनखरदत, हुरमी निराशाजनक दिम कछनखरदत, हुरमी नू खाली नाद मुद्दा और बिसाही डायन, खाली इबड़ा चीज नू, बाप रे बाप, इन्ने समाज नू कछनखरआ, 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 इन्ने डर पैदा नंजका रअनर। से ले नमा गे एलेचना की जरूरत मल्ला। इदा चेरो होरमर तेंगा चिअलदन डर पैदा नना गे नगचुआ, जो सरना रई, आ सरना अड्डा नू ओन्टा थैला रई, आ थैला नू दो ठो खेर सज्जर और ओन्टा चक्कू और ओन्टा कटोरी और कुछ कुछ सामान और गुट्ठी तीखिल गुट्ठी सज्जर। तो आर ओन्टा डर पैदा नना बेद्दालियर। और मतलब मया गर गुट्ठी और नम्है धर्म बहिन गर गुट्ठी एलेचा होचर, एलेचर हूँ केरर कि अरे बाप रे बाप, एन्देर नंजका रअनर, एन्देर मल नंजका रअनर, असन मल काना चाही, असन एन्देर मनो इस टाइप की। लेकिन थोड़ा सा एन आरिन पहाल नंजकन और बाचकन कि नीम एलेचा अम्बा, जिंदगी नू सुख और दुख रई दिम और जिंदगी नू खेअना और उज्जना रई दिम। चाहे नीन कालोय, चाहे मल कालोय, अन्नु हूँ खिओय दिम, और कालोय, चाहे मल कालोय, अन्नु हूँ दुख तकलीफ बरनुम रओ। तो एन्ने लेखा आरिन थोड़ा सा साहस चितारा और बातारा अन्ने अन्नेम नंजर, अदि के बाद नू आखेरन हूँ अम्बियर चिच्चर, अदिन अम्बियर चिच्चर, आद चेल केरा और जो कुछ कुछ रहचा अदिन तरकुटी नंजर चिच्चर। से लेखा एन चाहोन का इसन जो गेंदा उराँव रअस ईस बहुत बेहतरीन अगुवाई नना लगदस और होरमारिन समझालदस। और एन एकासे एकासे बआ लगदन अन्ने अन्ने आस नना लगदस और तम्है जो असन सरना नू जो कुछ कुछ अगुवाई गुट्ठी नन्नर आरिन समझालदस कि नमा गे चाला अड्डा नू दव दव, दव दव कछनखना रई और दव दव नम्है बैत शब्द उरखना ची होले मेन्ना नू अच्छा लग्गो। और दव लेखा हरकत ननोत होले एरना हूँ अच्छा लग्गो, दव लेखा अत्थोत पुन्दरोत होले असन हूँ बढ़िया लग्गो। तो होरमर इन्ना गे अख़ना की जरूरत रई, नमा गे दव कछनखरोत, दव समाज मनो, दव कछनखरोत, एन दव मनो। और दव कछनखरोन होले एंग्है परिवार ता आलर मइय्याँ हूँ दव मनो। और दव दव कछनखरोत होले आसपास जितना भी नाम शैतानी शक्ति बअदत, आद मल बरओ, आद साइड में रओ, नाम हल्ला गुल ननर की और अदिन मेख़दत। तो दगे एन इमदम अपना कत्थन तेंगालदन, ई वीडियो और ई कत्था एकासे लग्गे जरूर नीम कमेंट्स ननर की तेंगके, ताकि समाज नू एन भी दव लेखा और अच्छा ऊर्जा से काम नन्ते रओ। एन्ने धर्मेस ती गोहरार की और निमन चाहदन कि सरना नू जरूर उन्दुल बरआ। जय धर्मेस।